Khacha vaw ly ngâsâ pi ta, atanoh he Mara Media USA nata Mara lâ liata MTP President apaky thei aw ta daihti sôhpa eima vaw to vâta, hmiatua chaita eima nôpaw liata alyna bie reih pi ta, amianona liata khizaw kao liata pahrâpa Mara pho zydua, nama daihti sôh zawpi ta, bukha ta he apakyna he nama vaw nahthlie bie aw ta zy chôta eima cha hro. Chakhiahcha, amiakhana liata, nâma nata na chhôhkha, na khihsa tah tuhna vâ, tahmâ na chakaona zy, sawhkhâ lâ liata na chakaona châ sala, na chho bie aw ta zy chôta eima châ haw. A pakhana liata, tahmâ Mara Media USA, nama Marapa chi nata pho, Marapa reih zy pasâsa ta, pachônôsa ta, khizaw râh to liata a ypa Mara pho zydua nata akao ta, he hawhpa hmo nama tao chô châ liata, MTP General Headquarters chôta, cha zawpi ta, aly eima pahnosa cha, kei pôhkha chôta he hawhpa daihti eina vaw hnei vâ ei chi chô heta, alyna bie cha hlâ pi cha. Panona liata he kei cha, ei moh cha Vâ Khih Chi châ ta, ei khih cha Pabao châ. Sawhkhâ lâ liata ei chakaona he tahmâ မြို့ပြနှင့်အိမ်ရာဖွံ့ဖြိုးရေးဦးစီးဌာန tahpa heta Bama reih lâ tawhta cha châ ta, ha liana heta, a reih lâ tawhta châ khiah cha, ဦးစီးအရာရှိ châ ta, staff officer ta Khazoh ta chakao aw ta, a rai pha kha na patie hawhta châ ta, Khazoh baona hawhta châ ta ei ly ngaitapa châ. Lapinô he eima khih châ hra ta, saw pano sa pi ta, atahmâ he Hakha liana heta khihsa haipa eima châ. Eima châ ly ngâsâ nôpawpa, Khazoh ta Mara pho zy châta baona maniah piepa a vaw châ hmeiseih ta, vaw pahno hmeiseih pi ta, eima châ ly hmeiseih. Chakhiahcha nôpawpa, miakhana liata eima châ hiahri khoh ngâsâ cha, MTP a vaw dua dâh nata, MTP history chyuta pachhô lâta na chho thei bie aw ta zy chôta eima châ haw. MTP he kô hluhpi liata nôpaw hyutuhna zy chôta ama khih chyu liata vaw padua kala ra ei ta, he a râh pôhpalohpa deikua he apazao pathla khohna he vaw y tuh leipa ta. Khih thokha chhao chi cha ama dyuh ta, Silver Jubilee taih vaw tlô haw ta, châhrasala a râh pôhpaloh ta pazaona deikua he, 1997 November noh 8 liana heta, pabaopi, Vâsaih, mei no mei pawna y daihti liata Vâsaih pabaopi khih liana heta, khih tawhta khih hra hleipalih vyuhtuh zy nata, chatawhcha cha daihti liata meeting chairman ta Rev. Victor Vei, minute rohtuh ta Saza Vei hra, atahmâ Hakha local church hyutuhpa zy heta, cha pabaopi liana cha mei ta vaw tao ei ta, khih vyuhtuh zydua chôta, khih to rai hra sala, Mara zawpi châ heta phahnai thei aw ta, MTP ama khihna châta awnanopa hmo tawhta dawh kha na pazao khao ta, moh kha ta ta eima pazao khai aw, tahpa he ma tlâna ama hnei na. Chavâta khih to rai hra sala, he ama padua khai nei tawhta heta, thlai raihria pazi ta, khih to, khih tlô ta, ama pazao khai haw, ama pazao khai haw tahpa kha meisaih thy ei ta. Ei chata thao ta, nôpaw hyutuhna zy chi ngaita ei ta. Balastei zy bu ei ta, chavah lôna pho ta zy ta phi ei ta. Ama râh chi tlâh chakha hluhpi zy cha, chô lai ei ta, kia lai ei ta. Cha hawhta khih to lei he, pazao pakhâ thei aw ta, ama vaw phi lai cha. Cha liana chata he, pheisaih sawhkhâ daihti na châ hawh khata, MTP y theina zy he, headquarter phone na su zy kyh liata, nôpei ta zy vaw y ei ta, khih kha na khih kha palôh a ly leina kyh liata zy, palôh ri theina hluhpi zy vaw y ei ta. Châhrasala he hmo he hmo phapa, Khazohpa pathao thupa a châ hawh chata, tahmâ cha Mara palôh zydua ta azao khao ta, eima vaw pazaopa châ. Cha liata 2017 liana heta, MTP he sawhkhâ liana heta, Chin State Government liana heta, register taopa châ ta, atahmâ cha, cha register, sawhkhâ liata pasaina chhôh ta chata, hra pathaopa châ. Cha liata he MTP he, a biepi ta ama hmâ cha, chilei zy viasa tahpa châ ta, Bama reih lâta cha, အနွယ်တူများ၏လက်တွဲဖော် tahpa he eima motto châ. Cha liata achhuahna he miapalih pha ta. Cha achhuahna miapalih zy cha, a pakhana liata, chi nei pho nei mohôhna kaw rai ma hria aw. A paneina liata, Marapa châ, Marapa reih, Marapa culture, manôpaw daihti liata thokei nata, Marapa kôti, Marapa chipho châna, paphei ta pachônôsa ta pasâhsa la ma awpa tahpa he paneina châ. A pathôhna liata, ama Mara râh khazie ta, baohna na pipa Mara râh chô he liata awpa theikô rikô nata, tiro lâta awpa hmo hry hneipa zydua nata, a râh chô angia theina ta pabohsana raihria awpa tahpa he pathôhna châ. A papalihna liata, paritheipa adyuh awpa tahpa he, achhuahna papalih he, sawhkhâ liata pasaina ama hiapa châ. Cha liata tahmâ taih liana chô heta, chi nei pho nei kaw cha, Mara zawpi nata he râh hry lâta thyu haw zydua chôta ama pahno khai chi hawhta, châta Mara liata, chi nei mohôhna kaw cha he lâ chôta kathu vei ta, hria vei la ma awpa heta, sawhkhâ pasaina chô liata, pi kathu vei la ma awpa nata, tahpa he ama pi khei hai châ. A paneina a châ vâ, Mara ti na tlâh pabohsana raihria he, kaw hluhpi liata he achhuahna paneina he kaw ta. Cha liata Mara chipho châna, maniah vaw pabu pabâ thei haw aw kaw zy chô he defence la ma awpa he MTP achhuahna raihriana liana châta achhuahna panei chô ta heta kaw ngaita châ. Nama pahno chi hawhta nei hnei lâ media tawh zy ta, Mara mo he tahpa ta thâtih patei ta Matupi liata awpa Mara pawzy thâtih ma vaw patei lei chô kha. Cha achhuahna paneipa liana châta a dua ta, Marapa kôtei kha, vei rei lâ tawhta ta si la. Marapa châna panopa, Marapa ama tao leipa, ama taosa ta, thâtih na patei na chô kha. A bu kha cha sawhkhâ dâh rao liata ama chapai aw ta pi ta. Âmo chô kha Mara zawpi lâ liata ngiathaina ma vaw haw cha, reikheipa lâ cha achhuahna paneina chô liata tlô kha, a reikhei châta. Cha liata, he ama Mara châ kaona nata azao chô he, he ama sawhkhâ Chin State Government liata chô heta, Marapa châ achu lei aw ta, hmo a taopa a hawh rai cha ama cha rei hawhta ma dua aw ta chô kha, rei tha cha ma ta sawhkhâ lâ chô kha, panano ta, he rai he, MTP Mara pawzy ta ama hria awpa rai na châ tahpa châta, Marapa châ zy, reih zy, châna zy, paphei panô ta, khâ phei ta, pasâhsa la ma awpa he. He he cha sawhkhâ nata azao liata, sawhkhâ dâh raopa, Bama reih lâta ama reikhei cha, ဥပဒေဘောင်အတွင်း tawhta, hria kathu ta hria pakaw la ma awpa nata, su tei râh tei liata awpa Mara pawzy zydua chôta, mo kha tawhta he he, ama khâ phei awpa, ama hria pakaw thai awpa, hmo peimawh ngaita na châ tahpa he, achhuahna paneina he châ. A pathôhna chô cha hata vaw rei chi hawhta Mara ti na tlâh pabohsana rai he, a daihti ta liata tahmâ ama tâ chô liana heta ama vaw tah cha, khu thokha zy, theikô ngia ei ta, âmo pôhkha phasana châta Mara ti na lailô pha ngaita zy hmâ zy aw ei ta, maitao su zy la ei ta, y pasaina vâta na tao tahpa zy ta aw ei ta, châhrasala cha chô cha sawhkhâ liata keimo ama pabohsa aw tahpa ama hia haw hawhta, khata rai hria hrasala cha hawhta âmo pôhkha phana châta, hmotao raihriana zy cha phana ngâchhihna liata dei ta pabohsa la ma aw tahpa ta, he case, a châ dai ma hawhta na ama tlôkhei zy aw ei ta, châhrasala cha chô cha kheizie ngia chata pathai cha ma ta, ama vaw thlâ haw zy aw ra, reikhei la, he Mara liata, chavah liata baothana tlô ma kha zydua chô he, a pi a ku vei ta pabohsa ta, nôhmi zy, nga lypa khata pipi ha pahrâ thei ra na taihta, a râh chô liata awpa, pahrâ zy, nga zy, chavah chô liata awpa zydua chô he, pabohsa ta, Marapa hry ngia ngaitapa, saw a zâna zy, chatala nôhmi zy, mo khata ta, khih na râh liata sawh ti a vaw tlô zy he ahlao khai la ma thy pakhy thei nawpa he, tahmâ ngaita ta thachhâ chi ta, hria pabu haipa chô cha. A tao lâ he a papalihna achhuahna châpa. Paritheipa adyuhna kaw chô he, ama râh liata, khu tei ma vaw cha hra ti ta, paritheipa a si deina khu cha, khu chô si dei ta, a tlâ a tlâ ta, pha ta, ama deikua cha paritheipa, ama pakhâ pathla thei leina khu zy cha, khu liata pari paphao ta, a rao a chhiena hli ta, cha hleikhô ta, nôpaw zy a zawna he châ ta, tahpa he, châna deipa, Mara châna deipa cha. Chavâta sawhkhâ liata MTP headquarter tawhta, zymyo licence tahpa pahmazy hawhpa paritheipa pahno rai he, zyna kha nama pie lei aw ta tahpa he a hawh ma tao pi ta, âmo chôta papi pahmaoh ngâsâ ta, Mara râh khu zydua liata paritheina licence pie lei awpa cha, pasaina chô tao ei ta, a bie liata chô ma la pha sa cha. Cha liata Mara liata chô he paritheipa he, pakhâ papha lymâ thei nawpa heta, thlahchhâ chi ta ma tah ma hai chata, ama râh liata MTP branch thei kha liata zy, a chô liata chapaw pakha pakha ma ly leina vâta, y thei zy ta, khih na râh liata, cha hawhta thana saiya zy ma ta pakao ta, deina zy kha zy a y cha tahpa he cha a pha ta, ama deikua cha cha chô cha zawpi thlahchhâna ta, laisa a pi a ngia vei lymâ sala, he tawhta kô 5 lei heta cha, Mara râh chô liata paritheina zydua pathaisa khai awpa he, ama thlahchhâna, ama thlahchhâ chaina chô chata. Cha a chôna na palih cha, atahmâ MTP ta, thlahchhâ chi ta, Mara zawpi zydua nata pakao ta, hra papua ta, a pakao lymâ awpa he, ama hra hai cha, ama châ ly sa. Ama châ ly ngâsâ ma nôpawpa na vaw rei cha vaw pha hmeiseih ta, cha hawh chata, ama MTP heta Mara pho zy chata, ama chi na phei chata, vaw hrei paphana he rô na ta hmeiseih pi ta, MCC USA chôta, alyna bie châ hlâ pi ta, ama châ reithai hmeiseih ta vaw rei khei ra na ta, cha hawh chata, sawhkhâ lâ liata register pha ngâsâ zy vaw tao haw chi ta, cha hawh chata, ama chi na phei, a vaw pabu ta, a vaw dotuhpa zy, nama taona zy cha vaw rô na ta hmeiseih pi ta. Cha liata chata ama nôpaw miakha châ hri pazao khei ngâsâ cha, he ta, theikô rikô pabeisana vâ, tah liata heta miakha, a vaw ti khei ngâsâ cha, a thei thaina aw ta, sawhkhâ ama râh ma democracy lâ thlah a kaw chi lâna liata heta, cha hawhta, eina lu zy na taona kyh liata, lu zy tao khao lei ta, kheihawhpa fadô rinô tlâ ma, tahta sawhkhâ nata pakao ta MTP heta, he ama nidei ma tuna kyh liata he, theikô rikô pa beisana liata heta, lu zy, lu tao zy pachhâsa ta na, kô hreipa, he hawhpa, nidei theipa na, tlyna lâ châ, company lâ châ, ma châ tlâ châ lei khei, theikô rikô leipa ta, a hreipa hmei taona lâ châ haw heta na, vision zy nama hnei aw ma, nama tao ngâ la aw ma, he theikô rikô pabeisana na, a zao heta lu taona kyh liata chata, nama pachâna liata na rei bie aw ta ma châ haw. Ama châ ly ma sâ cha. Atakô he chysi vaw tao thei khao leipi ta, atakô chysi lia chô rei awpa nata tao awpa liata ama vaw chhuah pakha cha. Ama râh he a ha ta, Mara a ngia ngaitapa theikô rikô thei kha zy a byuh vei lymâ sala. Cha liata zakô lâ liata chô khata Titaw pi ne usi mu. He theikô, thei Titaw lâ ta pati forest liata ei thei zy chô he a so he ta. Cha liata chô cha Mara liata heta theikô sona zy a hluhpi lei ta, ama râh chapaw zy ta, ama hneipa theikô ta châ thei nawpa pi he, a so he pi ta, ama chôta a bu khia cha, râh cha hawhta phupa ta, râh châta, ama he râh cha, pi lymâ châta, a chô liata, theikô sopa ta cha theikô ma hneipa, pakheipana ta chôte tlô ma kha tlô ma he Mara zydua y lei heta, lei lai thei awpa heta, a y na ta, cha chô cha khata rai ra he la, he Mara liana he, Wa râh zy ama tlô ti ta, Wa râh liana khi ma mo khia cha, ama râh liata theikô y lei khei râhpa zy, a ta cha theikô ama hnei lei kha, palihpa ta, ma hneipa khata palaiseisa ei ta, tahmâ he, meimoh a ngia ngaita hawhta pa cha, tahmâ Mara zy chô he, a ha hawhta MTP zy, VC zy, MS zy, ama zawpi zydua ta, Mara liata theikô lâpi kia theikô zy chô châ sala, tahpa zydua ta he, theikô ma hneipa ta, pathai, ngia ta parao aw châ leipa ta, a pathai ta pathai lymâ ta, pi thei nawpa lâpi chô he, a daihti lia cha kheizie ta. He MTP zy ta la Mara râh liata pupa zydua vaw pa ta hlao vaw patlei aw. He ama ngiapâna châta, ma thlahchhâna chhao cha châ. Cha liata ni na dei, a bu paina, a kaona ta a vaw zopa hawhpa lu a taona kyh zy he cha, sawhkhâ ta he he cha, mophaona a la thei nawpa he, rairu ngaitapa ty hmei liata châta, chata la he democracy râh pha ngaitapa India râh zy chhao ma ta cha cha tao thei lei liata, keimo Burma râh chei chi he cha, he he cha hlao ma tlei nawpa he, rairu châ awpa kha heta hmô ta cha, he chô, lu taona zy he, pathlai lai awpa nata va reina nata hmotaona chô cha kyh lia cha MTP General Headquarter chôta, he ta zi lâ ra liata, he he cha ma la tao thei deina kyh heta châ sala, ama deikua cha, tahmâ ta Mara liata theikô rikô nata râh pi ma hnei zy he, theikô ma hnei no ta, a sâthu vei rei la ta, pathai ta palaiseisa hripa châ khiah cha, ama râh he ama hneipa theikô rikô zy ta laisei si, pachâsa awpa deikua he, thlahchhâna ama hnei hai chata, tahmâ USA liata awna mo zy chôta, a sônôpa ta a vaw zy theikô leina kyh liata, a mohôhna buna kyh liata, thana zy ta MTP hra sa liata zy chô he, he tawhta kô 3 kô 4, kô 10 pha la ta Mara liata theikô ma hnei sai ta, kô hluhpi ta, cha cha pôhkha sepoy châta pai la châ lei sala, a râh châ pha zy ta ama hneipa a châ awpa he, ama sadu haipa nata, conference lia zy ta, kô kha ta theikô leina daihti, tahta cha theikô cha tlô thei ta, leina daihti ta liata lei ta mohôh thei awpa chô he, ama vision pakha liata a hlao hra na kha ama châ chho thei cha. Ama châ ly ngâsâ nôpawpa nama châna zy cha vaw rô na hmeiseih ta, Khazoh ta hlaotloh na pie aw tahpa he ngiapâ hra pi ta, miakha châ hri khei ngâsâpa he cha, Marapa he Khazoh ta pheipi he maniah padua châta, ma kâ cha, phei ngâsâpa hnei châ pi ta, chaphei pheu la nata, a hrei hreipa na, eima hnei zydua he, Khazoh ta maniah papi hawhta, baona tahpa châ pi ta, cha hawhta miakha na vaw rei khei ngâsâ cha, Nâmo cha Mara liata pahrâ châ chi ta he, eima meinô meipa, pheina lâna he, pôhpa lâ phei zy he, kha hawhta ma nama paphei ta cha, kha hawhta ma he MTP heta he kâ liata heta na, ama kâ cha liata heta ma la na cha, chata ma na la kha, ei kha liata vaw hiahri khoh ngâsâ cha he, eima chipho he kha thâtih no zy ta, chi hro pho hro no zy ta he, Mara, keimo cha Mara chipho ta pi cha, châ no ta pi ta, ama rei chhao phei ngâsâ ta, anodeikua cha he, chi hro pho hro no heta keimo ha nata, heta ne, thei khata, ama chu ta siena, a chei lâta ama rei khia cha. He kâ liata heta, thata hnei lai liata khata thâtih vaw chho tua ta, ama sawhkhâ râh phapa ta siena democracy lâ tlô ma kaw chi thupa la ngâ lai ti liata heta, sawhkhâ liata he keimo ha châ chi hnei ta zy register tao thai cha ma, sawhkhâ pahnokhei ta Mara ha châ zy rei paphei na pa lâ tlô aw ma, chahawh zy cha MTP heta khu hawh rakha liata ma na, rai ei kaw hre, ma la thi la, lâ tlô aw tahpa kha, a châ ta nâma nama hmô ta na chei bie ta ama châ haw. A pakhana liata culture nata azaopa he, ama vaw mo paphatuh liata MTP nôpaw hmiasa ta no zy ta conference liata lâ ama chupa rakha tlô ba la tlâ he khih kha na khih kha zy a lyu kô liata, ei chata la, Sawlakia zy a lyu leina zy a hawhta, ei cha zydua mo pazi khata ama nôpaw hmia ta vaw 2016, 2017 zy liana kha, he, Lialai râh zy, Ngiaphiata zy, Meisakotla, Ngiaphiapi nata he lâ liata lâ, culture lâ a thai vei va, nôpaw no zydua ta vaw tlô ei ta. Cha liana khata, ama Mara ta culture ama hneipa, lâ ama hneipa zydua ta he, a kha he ma hmo khata ta ama lâ tahpa haw. A pao kha ta kaw lâ ta, a lâna no he ta, khih kha ta vaw lâ he ta, a lâna no he ta. Ei cha a lyu lei zy kha la, a hra sala, a lyuna kô ta ta hmo khata ta, ama lâ he ma hnei thei aw tahpa kha, aw pachâ cha ma ei ta. Ei cha cha MADC baona ta, CD chhao, a châbu ta chhao, ama papua hapa cha. Ei cha chhao cha tahmâ he MTP General Headquarter conference liata a râh pasana maih heta, a lyu ta ta lâ he kha chhao ta a chu la ma aw heta, ama tah haipa cha. Cha leikhô ta he Chin National Day hawhpa tlô ma, sawhkhâ ta patô teh no chhao liata chhao he, ama kaw lâ ti ta, lâ cha, kô kha na kô kha zy a pathlai pathlei ngâ liata ama lâ tahpa, lâ a lyu ta cha ma theipa aw heta, ama tah ma haipa. Chata, a châbu nata, a khui chhao cha, papua chi ta cha, pakhana. Panona liata, he dress kô he, atahmâ he Zotung no chhao ta, he keimo ha nata rai ta, ata la keimo he la, he ma, he kha thata la chhao ta rai ta, tahpa he châta, châhrasala, MTP ta, a chabâ he cha Mara ta, a hawh rai ta ma chabâ ngâ chhao ta nama hmâ ngâ chhao ta keimo ei châta, ma hmâ la ma ropi ta, âmo chhao ta keimo ei ama ta kha âmo rei châ sala, nâmo ha vei, vâta ta charei a vaw tao ta, a vaw rei ngâ la awpa he la bu lei liata, MTP ta he he cha, ama dress châta, ama ha châta tahpa heta sawhkhâ liata chhao, kha liata chhao rai ta, a luchi no ta hi la, အစိုးရအဖွဲ့ ဝန်ကြီး ta cha, he cabinet liata y thei no ma vaw tuh chhao heta, he ta he MTP General he kha ta ta, la ma châ zy pateh teh thei ti liata, he châ la na châ na ta la he, ama hmôna laipa nata, he he ama dress châta, he he ama chaichhi châ, chavâta he cha kha nei rai, Mara chipho a dy chei ta ama hmâ awpa châta heta, MTP ta ama paona dâh nata, ama hmâna dâh nata, ama pikhyna dâh châ tahpa he, ama vaw rei theipa châ sy. Châ ly ngâsâ nôpawpa cha hawh chata Mara ha culture ama pho lâ nata, ama hneipa zydua pabohsa awpa ta, cha hawhta DVD zy châ sala, record ta vaw tao chi châbu la ta la ta, vaw patao chi ta, cha hawhta ama culture no pabohsana kaw liata, a zaw na ta hmeiseih pi ta, cha kha cha, a châ bâ lâ liata, tôkha cha hiahri khoh ngâsâ cha, a khô chi hapa Myanmar election liata khata, Mara kô hi pakha hmâhta vyuh tuhpa MP hnei thei leipa pi ta. He he, khata ma MTP zy ta na, he he, bu kha sala, a vaw y awpa election liata na, MP pakha châ hnei theina awpa he, khata ma MTP zy heta, bu khana lâ tlô aw thai ma, chata ta, a khâpa kha ma a khô chi ha daihti lia kha, he hawhta, MP pakha chhao vaw hnei khao leina châ ma he, patô patena, pha ama hnei leipa ma châ tahpa chhao kha, nama pachâna lia vaw rei pa ta zy cha ma châ ha. He party politics kâ nata azao hawh lei he cha MTP General Headquarters mo ta ama rei châ khiah cha, MTP he cha party politics nata azao liana heta, hria lei awpa, tao lei awpa ta ama dâh châ ta. Châhrasala MTP ta ama hria awpa cha national politics tahpa, chipho politics liata deikua he cha, riahpha ngaita ta ama chi hra aw, ama duana thabypa cha. Chavâta, MTP General Headquarter heta cha, Mara zawpi hluhvia ta he he na pha ama tah hapa, a vaw parao he cha khih to branch chhao ta, he hawhpa Marapa châna liata Marapa paphana parao paki haw kawpa cha, heta he la riahphapa ta, a ipa ta, Bama reih ma chi kha la sani châpa ta, ama hria awpa he na pha he, zâkô ama CEC lia chhao kha, ama reih chiepa cha, ama tabawtha thupiache ly chi ta lia chhao kha, ama thupia chiepa, ama palôhphao, MTP General Headquarter palôhphao cha, amyotha cha he cha, a tah u ei hawhta keimo cha, a pi aw pi ta, pakha tlyma, ata cha party sâkha miakha tlyma, Mara amyotha na thikhai awpa nata, a parao awpa he cha, amyotha sudaw lâ ta hra aw he, ama policy nata, ama duana châ ta, cha cha MTP a duana thabypa cha. Cha liata a ha ta he ama zochhihpa ta no hra hri chi liana chata, 2015 election liata Mara pho ama tlei leina thabypa tahpa liana heta, cha cha kei pakha hmôna tawhta vaw reih sala. He he cha, 2010 election kha, ENDP party tawhta, C. Va Chei kha vaw tlei ta. Kha kha pine ama hni, Matupi myone cha. Kha daihti lia kha ama unawhpa Zytu nawh zy kha, cha hawhta a vaw kawraona zy nata kha zy kha vaw aw lei ta. Party politics liata, ama tha vaw tlô kha la ha vâna khata, âmo kha, ama vote kha kaw khei rai lei ha ta. Cha liata ama Mara ENDP kha cha, 4000 hlei ta, 5000 daih ma khata, a aw chô lâ kai a lu ta, vote piena kha a vaw châ vâ khata ama tlei heta hmô dâh châ ta. 2015 liana chhao kha, pine ama hni liata maniah paha phai hepa Sisa Thei Ma kha, a vaw patlâ ta. Awkha liana kha, âmo unawhpa Zytu nawh zy ta, atahmâ ta a tleipa he, vote 6000 khô vote ama pie he bâ cha. Mara lia ama pôhkha cha ma, kha lia kha vote he vote 4000 khô vote Sisa Thei Ma cha kha ama piepa cha. Mara ta a pôhkha ama pi tahpa châ liata, kha daihti cha kha, vote pathlapa a khei, vote pathlapa chhao a hluh. Âmo deikua cha, âmo unawh Zytu nawh ama hluh via hawpa heta. Kha âmo kha, thyutlia nawh zy ta, a ha hawhta national politics liata vaw feeling kha cha haw ei ta, kha ama vaw feeling tu ha vâ khata, âmo kha, amyotha chhao, a tah cha pine chhao kha, ama vaw pahniena kha ama tlei tahpa he, hmô theipa, ama duahmo châna kha hmô theipa cha. Cha liata Mara râh liata kha cha, amyotha ta zy ta, vaw kai liata, pitu ta zy ta chhao ta, ama kaipa la ra cha, amyotha ta Mara mo pahnei na cha, a tah cha pitu liana chhao he, pheisaih kha vaw châ ta, kha liana chhao kha khih to liata, palôh lalôna nata, a tei, buabâna chhao kha vaw tlôpa cha. Kha zydua experience tawhta khata, MTP zy chhao he, national politics liata, a ipa ta ama a bu zy chhao MTP ta ama vaw hmô paphai cha ama tahpa. Chata, a kô ta 2020 he cha, Mara People Conference ta bie pathlu sala, cha pathlupa a zi khei lei cha, Mara pho ta kheihta ma tao aw tah chhao he, MTP cha a pachâ aw tah he, ama reih haipa châ ta. Châhrasala cha kha cha, daihti ma tlô lia leipa heta, MTP ta, a nona nata, a châna cha party politics rai cha, MTP OB member lia chhao ta, hlôtaw a piai awpa cha kha cha, MTP a châna tawhta a resign aw tahpa he, ama dâh aw chi châ hawhta, cha kha liata cha, national politics he cha, a ipa ta, a pipa ta, riahphapa ta, hria awpa he, MTP a châna cha châ tahpa he, ama vaw reih thei châ vei he la. Châ la ngâsâ nawpa, châ vei la la mei kha châ hra khei ngâsâ cha, Mara pho he ma mei khiahta cha, ma hawh chata, Paithlu lâta, myone Paithlu liata vaw aw pi ta, ama he myo hmeiseihpa ma hnei leipa he ta, tah sala. Myo ka vaw hnei ha ma pi la, khihpi hnei ha ma pi la, cha cha, Mara châ pho chi nei khata, su hluhpi kha patlâ nawpa ma hnei awpa khata hi, khihpipa ma hnei thei nawpa ta, township ma hnei thei nawpa ta, lâthlôh he, khata ma a ku aw thai ma, Mara pho zy, khizaw kupi liata Mara pho zy heta, cha cha a theithai nota, keimo tao ta, taopakhei ta, takâ si he tlô ma, sôkha lâ liata tlô ma, taokhei ta na, a châ thaina tlô cha ma, keimo liata chaichâ khi, ei dao tleina tlô ma, lu zy tleina tlô ma, khu hawh la châ ma, a khipipa ma khei nawpa ta lâpi, a châ thaina ku he nâ nama hnohta, aw chi ta na chei ta za châ ma châ hawh na pa. He hmo peimawh châ ma pa, Mara ta ama châna liata, authority liata Mara cha, Mara he one administrative zone ma ta, tlô ma, su khata liata ama awna he, Mara reina he a châ thei ha khiah cha, he nôpaw no chhao, tahmâ châ tlai chhao, châ vaw aw chhao he, ama pachâ chai awpa tlai, bie kha, biehrai peimawh ngaitapa na vaw rei liana chata, he keimo kei pôh kha hmô da heta cha, Mara he ma moti liata aha ma rei hawhta su thôh ta ma pachhai. Su thôh ma pachhai hlei kha ta ha democracy râh liata, vote piena daihti za ama tlô ta, ama vote la cha a patlô chi khai ha cha. Chadei châ vei, Matupi miona liana chhao, ma moti liata su pano pathôh he, ama tei lâta ama awpa la. Chazy hriapazi awpa rai hria hi tahpa châ khiah cha, CSO nota ama hria awpa rai. Heta cha amo ENDP party ta a hria awpa rai châ he. A hria a nô ngâsâ awpa nata, a hria aw chô hmo peimawh ngaita châ ta ra ta. Châhrasala Mara heta supi ma hnei leina zy, ama hneina dei, ama paopalôna, a nano kalâna zy vâna heta, pachâna zy, pahmô ta hria awpa, Canada a rai nawpa daihti chô he, hmo lâ cha ma liata ta. Chavâta Mara People Conference zy he, a tlô chi chei ngia sala cha liana chata cha hawh party no cha hawh hra ta, nâmo civil society no cha hawh hra zy he, padi pada thai ngaita kaw aw chô he, MTP kha ma khei pha ngaitapa kha vaw châ. Miona hmo thei na châ heta cha, atahmâ Mara constitution paraina kaw lei heta zy vâta. Cha Marapa constitution paraina kaw lei heta, thapi ta, Vairâ constitution paraina liata Marapa a pâna su he, su hnei lei hawhta a thlâ chi tei dai he ma châ la heta, miona ma no chô he, raihriana su tei hluhpi ma hnei hra sala, rairi ta, cha liata source pha vei cha, Mara râh chô liata aw va, Lailenpi miu ma vaw hmô, pakheipana ta, Lailenpi miu ma vaw hmô cha, miu hmôna chata su tei liata Mara zy tyhna, kheikheina chô, ama hnei hai lei liata, mei thei kha zy ta kheikhei leina hawh, a lâ ra ta, chata cha, he miu ma vaw hmô khai ta heta, kha hawhta ta ma heipa miu tao ta pakaw vei ta, Mara zydua supi châta pakaw vei la ma aw ta, hria papha hai no za ama vaw he ly lia chôta, bai kha lâ tawhta, hmôna nano zy ta, amo personal feeling tawhta thao zy aw thei ta, amo kaonano kaonano ta ama hmôna aw zy hluhpi aw vâta, he Lailenpi miu tao bi awpa teipa Mara pho zydua ma hnei chô kha, cha hawhta tao bi theina palôh zy tlô ma, tahpa zy kha, mei thei kha chô liata, a châ vei la ma ta he, hmôpi ta ama ngia chhao chi ta. Khata rai ra he la miu ma hnei ha vei, Mara châta supi châta pakaw veina lâpi he hmo peimawh châ ma châta. Cha cha, a khu chapaw zy mo aw châ leipa ta, a tao la, ama hria papu vei zy, kala mo aw châ ra liata. Ama zawpi bâ chôta khei thaina lâpi he, ama tao aw chô peimawh châ ma ta, Lailenpi kuphaw zy chôta, he su he hawhta vaw châna heta baohna ru ngaita vei he, ama pakaw la ma na, ama taimâ la ma, ama chô hluhpi aw ta, chazy cha a hlao ta zy, a tao la bie, pakha pakha bie rei ta zy heta, ama hmô pha thai leina zy hluhpi aw ta, tahpa zy he châta, ta cha Lailenpi kuphaw chôta, chazy cha, he Mara ha châta, tahpa chô kha, ama a kathu vei ta, a kaw vei ta, ama rei papu la ma awpa na, ama tao ma dyuh thai awpa chô ta, khei ngaitapa chô châta.